Taa sama lugu, mis ma nüüd kõnõlõma nakka, juhtu mii talon. Ja mitte õnnõ mii talon, aga seon saman huunõn, kos mi parla olemi. Sann. Sann. Seon saman sannan juhtu tuu lugu. Kunagi ammu olliva siin talon kats peretütärt ja näide nime olliva Iida ja Aada. Iida ja Aada. Ja päält tuu elli siin viil rahvast, näütüses üts sulane, kedä kutsuti Vanajämme. Joo, Vanajämme. Tä oll' suur ja turske, hürske miis oll'. Jaa, ja timä jõudsõ pall'o tüüd tetä. Ja timä esiki puulpäivil tekk' tüüd, nii et tä laske alati peretütril inne sanna minnä ja esi läts' viimätsenä. Tuuperäst, et seo oll' kõrralinõ talo ja siin küteti egä puulpäiv sanna. Ja lätsivä Iida, Aada egä puulpäiv sanna. Ja midä nä sannan sis, vai siin sannan teivä? Mõsksõva. Lobisiva. Lobisiva. Uhtsõva, lobistiva, vihtsõva. Ja kõik aig suuga teivä ka midägi. Lop, lop, lop. Lop, lop, lobisiva, porgahtiva, ponjohtiva, tätsähtiva. Ei tiiä, vast esiki takan kõnõliva kedägi. Egäl juhul läts' neil ilmadu hulk aigu sannan. Ja väega sakõstõ juhtusi niimuudu, et tuu sann läts' joba jahest, es tulõ inämb hääd lõunet ja hämäräs naas' ka minemä. Ja tuu vaenõ Vanajämme sai sanna viil sõs, ku inämb hääd lõunet es saa. Tä oll' kurb. Ja või-olla, et mitte esiki õnne kurb, äkki tä oll' vihane. Ja egäl juhul täl sai süä täüs. Ja tä otsust' ütel kõrral tetä midägi hullu. Tä võtsõ saiba. Ja tä pandsõ seo saiba, pandsõ ussõ taadõ niimuudu viltu, et sis ei saassi Iida ja Aada sannast vällä. Tä tugesi niimuudu taa vasta ust ja et uss kinni püsüssi. Ja sis tä võtsõ üte lõpnu hobese pää, tuuperäst et taa oll' rikas talo ja siin kasvatati pall'o hobesit. Seo om ülearu nunnu, seo ei olõ lõpnu hobese pää, aga olkõ pääle. Ja tä läts' tuu lõpnu hobese pääga seo sama akna mano. Ja näüdäs' sis välästpuult sis lõpnu hobese pääd. Ja ega Iida, Aada, vast joba hämmär oll', es saa arugi, kas tuu om hobese pää vai tä om määnegi purask vai naksikõnõ. Egäl juhul naksiva nä hirmsalõ pelgämä ja rüükseva ja jaurassiva ja tahtsõva muiduki sannast vällä. Pesseva vasta ust. A es saa, tuuperäst et mis oll' iin? Saivas. Saivas oll' iin. Täpsehe tuud külärahvas nüüd ka ei kõnele, et kuis tuu lugu sis lõppi ja ku suur tuu pahandus oll', aga toda kül kõneldas, et perän tuud juhtumit inämb Iida ja Aada nii kavva sannan es olõ ja Vanajämme sai kah iks normaalsõl aol sanna. Ja mi pere om taa luu kuulnu Lauga Madisse käest, et ega mi ka peris täpsele ei tiiä, kuis taa oll', nii et ku kiäki taht täpsembähe teedä, sis tulõ Lauga Madisse käest küssü. Om jo? Jaa, jah, nii taa asi om. Lugu läbi.